Hochsauerlandwelle. Do biste platt. Plattdüütskes am Mandagowend. Wann du us hörst un bist nit platt, dann hest du us gut verstohn. Do biste platt. Mer wünscht gode Unnerhaltung un Spaß. Einen schönen guten Abend zur ersten Sendung Do biste platt. Mit mir im Studio Johanna Balkenhol und Karl-Heinz Schreckenberg. Wir wollen Ihnen in loser Reihenfolge am Montagabend plattdeutsche Geschichten vertellen, wie man auf Platt sagt. Und was die plattdeutsche Sprache ausmacht, das verrät uns jetzt Johanna Balkenhol. Use Heimatsproke. Se klinget mitunger harde un deftig, un mancher Uitdruck is mehr als kräftig. Gekürt werd meistens grade uit un unbedecket, un do liet der Kern der Wohrheit verstecket. Use plattdeutsche Sproke, derbe bei Eikenholt, jedet echte Suerländer Hirte is do op stolt. Ji witt et wall nit, doch et is wohr, se is sicher alt, wiet iwwer 1000 Johr. De Boern hat de Sproke re jümmer ehat. Worümme küdert se dann nu ni mei platt? Plattdütsk is ne scheune un gure Sake. Doch de Plattkürer, de werd jo luuter wenniger. Dat spöört ok alle Gruppen un Arbeitskreise. Un dorümme, genau dorümme, sind us Tauhörer sehr, sehr wichtig. Ui also ok ganz besonders, ui sind uns sehr wichtig. Plattdüütske Termine un Nachrichten. Wir wollen in unserer Sendung auch auf plattdeutsche Termine und Nachrichten hinweisen, damit Sie wissen, was in Sachen Platt hier bei uns im Sauerland los ist und passiert. Do biste platt, das erste Mal aus Eslohe. 2 Jahre haben wir ja jetzt aus Brilon gesendet. Das heißt aber nicht, dass wir jetzt den Standort gewechselt haben. Nein, wir haben das Programmangebot in plattdeutscher Sprache und Mundart einfach verdoppelt und senden an jedem ersten Montag im Monat aus Brilon und an jedem zweiten Montag im Monat aus Eslohe. Do biste platt. Plattkuiern van Anton Müller. Meine leiwen Siuerlänner, Mäakens, Jungens, Frauen un Männer, bo ehr gatt un bo ehr statt, kuiert mol wier en wennig platt. Ne Schmandfurt, dai hät kenn Humor. Dat segg ik, un dat is wohr. Niu gait et los. Do biste platt aus Eslohe mit Lore Schmidt, Anna Schmidt, Marie-Luise Müller, Raphael Müller, Walter Schulte, Hubertus Mattweis und Günter Schmidt. Herzlich willkommen zur Sendung Do biste platt, heute mit dem Plattdeutschen Arbeitskreis aus Brilon, der sich Gedanken zum Thema Handwerk gemacht hat. Durch die Sendung begleitet Sie Dominik Kreling. Hei arbedte einsmol bei usem Nower un süggelte un kloppete. Stripp, strapp, strull, is de Emmer balle vull? Aver ik hewwe nau en Pott mit Linsen. Dat is jo en Dingen. Aver do stand hei enem riesigen Kerl gegenöver. Is he wat passeiert? Stripp, strapp, strull, de Emmer is bal vull. Jau, siet de Kerl, dat make we. Un wie ik mienen Chef kenne, is dä ok mit Linsen tefreden. Mi woren fast miene Augen naat. Fröher war et beter as morgen. Et wor im 13. Johrhundert. Ik weit et nit, ik bin grad eis ekumen. Stripp, strapp, strull, de Emmer, dä is vull. Dat is jo en Dingen. Hochsauerlandwelle. Do biste platt. Plattdütskes am Mandagowend.